I diablo engouja. Tonio tsaroaïe o tsan a lui. To d'on cou dean lui, i diablo! Apré un moman de pouire, Tonio l'è vito rimitou. Que fé-to? Lui demande i diablo. Tralo o tsan po aï prou a mindji un atr'an. Répon i païjan. Ma i tsan l'è a mé. Reprin i cornatson. Vouì prou t'achye pasque amo pa tralé a tèra. Ma a una condichon, que no partadzechon a recorta. Un prendré chin que pousse foura da tèra e o atre chin que pousse dedeun tèra. D'acor. L'a di Tonio. Que chè-to? Chin que charé drun a tèra. Aré, io prendi chin que charé foura. Bon. Fé i diablo. E can recorteran-no? O comensemen dou mi d'ou. Chari vouì, trale bon. E io t'idiri dou mio un deverien e greil dou tsan a no. Dou tre mi apré, un vie chou o tsan de bla bien mou e bien epia. Can i diablo l'è aroa, i païjan e i j'ouvri l'an comencha a miére. Chè di pia fourtsou, que coneché pa gran tsouja a campagne, l'è resta to o dzo rada fére. Do ta, l'a detèra chin que chaïe drun tèra, chin ou dére tote e j'etroble. O endeman, e j'a porta o marcha, ma l'a pa pouchou vendre. To o mondo ch'in foti de lui. Ingrinja, l'a di o païjan. Brut, sti cou to m'a trompa, ma me revendziri. O an que un, prendi chin que pousse foura chou tèra, e to, to prendré chin que l'è derun. Chè d'acor. Répon Tonio. De fourten, notre païjan l'a tsaroa chon tsan, i l'a planta de pomme de tèra, de j'ognon e de riebe. Comen convinou, i diablo ch'è troa e vouì o dzo da prija. I l'a chea e j'erbe di pomme de tèra, e fole di j'ognon e di riebe. L'è parti o marcha avouì chon tsaratin e l'a aproa de ven. Ma l'è torna amou, pasque nion l'a ou atseta. Entreten, i païjan crojae tranquilamen chè pomme de tèra, e remachae de beu riebe e de grou j'ognon. Adon, i diablo l'è inou brun de radze. I l'a acha chè moudi tsan o païjan que l'aïe bien choupou o t'engouja.